Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агууехэ дайн тухай ойлгосо, дайнда хабаадаһан түрэлхид тухайнь үхибүүдэй мэдэсэ үргэдхэхын тула «Бидэ һананабди, бидэ омогорхонобди» гэһэн акци Хэжэнгын хүүгэдэй урлалай түб эмхидхэбэ. Үбгэн абанар, баабайнар түби дэлхэй дээрэ бидэнэрэй зол жаргалтай амидархымнай тулада ами наһаяа хайрлангүй үгөө. Агууехэ габьяаень хэзээдэшье мартаха ёһогүйбди. Энэ манай уялга. Эхэ орон, тоонто нютагаа хамгаалжа, дайнай урдаһаа далайн орожо, диилдэхэгүй хүсэн болоо һэнта. Баатар гэһэн мүнхэ нэрэеэ зоригтой зүрхөөрөө абажа шадаһан таанадта хэтын хэтэдэ алдар соло. Хүшөөгэй урда зогсоном, хүнүүдэй гэрэлтэ дүрэнүүдые олоном, богони утаар бэшүүлһэн, булад дээрэ һиилүүлһэн, мүльһэн дуһал шэнги нэрэнүүд, мүнхэ хэтэдэй нэрэнүүд. Өөр тухайгаа юушье хэлэнэгүй, оохон буладые эльбэжэ һүгэдэнэм. Тэнсэлгүй хүлеэлгэн удаһан, тэбхэрхэн саарһаар бусаһан манда мүнхэ нэрэнүүд, манай мартахагүй нэрэнүүд. Хэды манда үнэтэйбта, хэгэн болон хэбтэ хайлта, эхэ орондоо наһаа үгэн үнгэргөөд, эдирхэн зандаа мүнхэ үлөөд. Залуухан, залуухан нэрэнүүд, замбида зэдэлгэһэн нэрэнүүд. Гал дүлэ унтаргаһанаа, газар тэбэреэд унаһанаа манда хэлэнэгүй эдэ. Манай магтаал дуулаха бэшэ юрын лэ, юрын лэ нэрэнүүд, юртэмсэ абарһан нэрэнүүд. Хододоо манай һэшхэл болонхойт, хуби заяандамнай холдоо бадаранхайт. Амяа ехэ суутан урдатнай зогсоходоо, алтан дэлхэйн аажамаар амилхад дууланам. Хун шубуун гарбалтай, хуһан модон сэргэтэй, хориин 11 эсэгын худай угай минии үбгэн аба Дашицыренов Ванчин Аюшеевич Хэжэнгын нютагта 1918 ондо түрэһэн юм. Агууехэ дайнда Япониин хилэ дээрэ эсэгэ ороноо хамгаалһан. Үбгэн абамни Японтониие илаһан түлөө, мүн олон ойн баярай медальнуудаар шагнагданхай. Би омогорхоноб үбгэн абаараа. Уһанда хаяжа болохогүй гэжэ буряад зондо сэсэн мэргэн үгэ бии. Хүн бүхэн уг гарбалаа һайнаар мэдэхэ ёһотой. Би, Тамир Балбаров, худай угай үри һадаһан гээшэб. Хара Тоола гэжэ хүнһөө эхи табиһан уг гарбалтайб. Агууехэ дайн манай нютагай нэгэшье айлай хажуугаар гараагүй. Гэр бүхэнһөө дайнда эрэшүүл ошоо. Тэдэнэй тоодо минии хулинсаг эсэгэ Кунцаков Балбар Ринчинович болоно. 1909 ондо Могсохондо түрэһэн юм, 1941 оной августын 5-да дайнда ошоо. 2 жэл Западна фронтын 9-дэхи буудалтын полкодо дайлалдаа. 1943 оной февралиин 10-һаа мартын 2 болотор плендэ байһанаа мултаржа шадаа. Тиигээд 41-дэхи буудалтын полкодо дайлалдаа. Дайнай дүүрэхэдэ гэртээ бусаа. 41-тэй байхадаа наһаа бараа. Иимэл даа минии хулинсаг эсэгын намтар. Би угайнгаа зоноор омогорхоноб, баһал дутуу наһан соогоо ябахые оролдохоб. Хүн гэһэн нэрэеэ хододоо үргэжэ ябая. Минии элинсэг Хаптаев Бабадоржо Бадмаевич 1921 ондо түрөө. 1940 оной октябрь һарада сэрэгэй алба гарахаяа 148-дахи батальон руу дуудагдаа. Дайнай эхилхэдэ Карельска дээрэ санын 52-дохи батальондо алба гараа. Үбгэн баабаймни Ленинградай блокадын хаха сохилгын гэшүүн юм. Агуу ехэ Илалта Литва гүрэнэй Любава хотодо угтаа. 46 ондо гэртээ бусаа. Үбгэн баабай «За отвагу», «За оборону Ленинграда», «За оборону Советского Заполярья» ба Эсэгэ ороноо хамгаалгын хоёрдохи шатын орденоор шагнагдаа. Минии элинсэг Нимбуев Дашажамса Санжаевич 1910 ондо Ород Тарбагатайн хошуунай Хасууртай гэһэн газарта дунда зэргын айлай 11 үхибүүдэй нэгэн боложо түрэһэн юм. Агуу ехэ дайнай эхилээгүйдэ Ород нютагайнгаа эмхитэй коммунын таряашадай ажал хээд ябаа юм. 1941 оной июниин 27-до Улаан тугта сэрэгэй жэрээ дунда уряалуулаа. 1941 оной ноябрь һара соогуур Москва хотын хажууда сапёр ба пулемётчигоор ябаа. Нэгэ дайлдаан соо «Рама» гэһэн бронированна тагналгын самолёт һалгаажа, генералай гарһаа «За боевые заслуги» гэһэн медаляар сэгнэгдээ. Тэрээнһээ гадна Харьков, Воронеж, Кёнигсберг городуудые Дашажамса Санжаевич абаралсаһан даа. Харьков дээрэ түрэһэн аха Базар Дарматаяа уулзажа, һанаагаа тэгшэрүүлһэн. Һүүлдэ дуулахадань, ахань тэрэ дайлдаан соо мордоһон байгаа. 1943 ондо коммунистическа партиин гэшүүн болоһон. 1945 ондо Кёнигсберг хото дээрэ дайлдаа. Апрель ба май соогуур Берлин хото абалсаһан. Агуу ехэ Илалтын һүүлдэ июльһээ август болотор баруун зүгэй Украинын бандеровцы гэһэн зониие ушаруулжа ябатараа шархатаад, госпитальда ороо. 1946 оной октябрь һара соо абилга абажа, гэртээ бусаа. Дайнай һүүлдэ Ород нютагайнгаа хүдөө ажахын артелиин түрүүлэгшээр табигдаа. 1952 он болотор хүдэлөө. 1970 ондо наһанайнгаа амаралтада гараа. 1975 ондо октябрь һара соо мордоһон. Би омогорхоноб элинсэгээрээ. Минии элинсэг Балданов Базар Жамсаранович 1921 оной январиин 18 Хэжэнгын аймагай Улаан Бургааста нютагта түрөө. 1942-дохи ондо Улаан армида ошобо. Базар Жамсаранович радиотелеграфистаар хоёрдохи батарея, нэгэдэхи дивизионой, 1942-дохи артиллерийскэ полкдо оробо. Августын 9-һөө сентябриин 3 болотор империалистическа Япониин дайнда хабаадалсаа. Хитадай городой сүлөөлсөөд, Мукден город хүрэтэр ошоо. Дайнай һүүлдэ 45 онуудаа декабриин 25 болотор Мукден городто байгаа. 46 оной ноябрь һарада гэртээ бусажа ерээ. «За боевые заслуги», «За победу над Японией», медаль Жукова, орден Отечественной войны второй степени, Верховного главнокомандующего Иосифа Виссарионовича Сталина грамота абаа. 48 ондо дайнһаа бусажа, колхозто хүдэлөө. Наһанайнгаа амаралтада гаража, миин гэртээ байгаагүй. Нютагайнгаа түүхэ суглуулбари болгожо, энэ ном гаргаһан байгаа. Энэ ном соо нютагайнгаа 108 хүнэй, дайнда ябаһан, түүхэ суглуулжа, «Фронтовые дороги земляков-улзытуйцев» гэжэ нэрлээ. Минии элинсэг Балданов Базар Жамсаранович 96 наһатайдаа бурханда ябаа. Би омогорхоноб элинсэгээрээ. Дымбрылов Найден Цыденович аяар холо Закамиин нютагай Сагаан Морин һууринда 1910 ондо түрэһэн. 20 ондо наһа хүрэжэ ябахадаа манай Хэжэнгын аймаг Доодо Худан нютаг ерэһэн. 1941 ондо сэрэгэй албанда Хориин военкомадһаа татагдаһан. Улаан армиин сэрэгшэ Дымбрылов Найден Цыденович 1941 оной февралиин 20 онһоо 46 оной декабриин 31 болотор үнэмшэлгэдэ үгтэһэн. 1946 ондо Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнай Илалтын үдэрөөр гэһэн медальда хүртөө. Мүнөө сагта энэ үнэмшэлгэ бидэ ехэ һонирхон хаража, хүгшэн абынгаа 6 жэл тухай тэрэ муухай дайнай газарта ябажа, амиды мэндэ гэртээ ерэһэндэнь ехэл омогорхонобди. Минии элинсэг хулинсаг Иванов Иван Севастьянович 1912 ондо Тарбагатай тосхондо түрөө. 1941 ондо Эсэгэ орон хамгаалгын дайнда ошоо. Баруун зүгэй фронтдо дайлалдаа. Тэрэ снарядай тэһэрэлгэ доро, бороо саһан соо, халуунда, хүйтэндэ суг ябаһан сэрэгшэдээрээ илалтын үдэрые дүтэлүүлээ. 1945 ондо дайнай дүүрэхэдэ, гэртээ бусажа, колхозойнгоо хүдөө ажахын ажалда шуумайн ороо. Элинсэг хулинсагымни дайнай үедэ олон шагналнуудта хүртөө. Гэртэмнай зохидоор хадагалаатай байдаг. Би омогорхоноб, үнэн зүрхэнһөө ходо һанажа ябадагби элинсэг хулинсагаа. Вспомним всех поимённо. Горем вспомним своим. Это нужно не мёртвым. Это надо живым. Хүшөөгэй урда зогсоном, хүнүүдэй гэртэ дүүрэнүүдые абанам. Бүхэниие алтаар бэшүүлһэн, булад дээрэ һиилүүлһэн. Манда мүнхэ нэрэнүүд, манай мартахагүй нэрэнүүд. Дайн. Энэ богонихон үгэ соо хэды ехэ зоболон, уй гашуудал, гуниг багтанхай. Агуу дайнай үедэ хэды олон үхибүүд үншэрөө, инаг нүхэд хахасаа, бүлэнэр таһараа, хэды шуһан хүнүүд адхараа. Манай ороной сэрэгшэд энэ дайнда баатарлиг габьяата шэн зориг, Эхэ орондоо, арадтаа ехэ дуратай байһанаа харуулаа. Манай гэр бүлые энэ дайн баһал дайраа. Энэ дайнда минии нагаса баабай Жанчка Жанадоров Жигжитович хабаадаһан. Нагаса баабаймни Хориин аймагай Булам тосхондо 1916 ондо түрэһэн юм. Бэшүүрэй аймагай Жолгоной эхин һургуулида багшалжа эхилһэн намтартай. Агуу ехэ дайнай эхилхэдэ, тэрэ Дарма Жанаевтай хамта Эсэгэ ороноо хамгаалхаяа ороһон байна. 1941 онһоо 43 он болотор Москва шадар 26-дахи гвардейскэ стрелково дивизиин взводой командираар дайлалдаһан. Һүүлдэнь 75-дахи стрелково полкын гурбадахи батальон ударидажа, фашист дайсанда шанга сохилто үгэһэн. Шэрүүн 42 оной декабрь һарада Сычевск хотын Жеребцово тосхон добтолжо байхадаа хүндөөр шархатажа, нютагаа бусаха баатай болоо. Нагаса баабаймни Москва можын Карманово хото сүлөөлһэнэй түлөө 1942 ондо Улаан Тугай дайшалхы орденоор болон олон медальнуудаар шагнагданхай. Армиһаа сүлөөлэн табигдаһанайнгаа һүүлдэ нютаг дээрээ аймагай Соведэй исполкомой түрүүлэгшын орлогшоор ажаллажа, нютаг нугынгаа хүгжэлтэдэ өөрынгөө хубитаяа хэһэн, оруулаа. Сэхэ сэбэр, томоотой, хүндэтэй хүн гэжэ алдаршаһан юм. Бадма-Ханда Шагжаповна хани нүхэртэеэ хамта дүрбэн хүүгэдые хүлыень дүрөөдэ, гарыень ганзагада хүргэжэ, хүнэй зэргэ хүнүүд болгоһон. Хоёр басагадынь эсэгынгээ замаар багшын мэргэжэлтэй. Илалтын зам хүшэршье, хүндэшье байгаа. Совет арад фронтдошье, ара таладашье олониитын баатаршалга гаргажа, дайсадые дараа. Түрэл арадайм баатарнуудаймнай үнэн шударгы ажал маанадта бодото жэшээ болоод үгэнэ. Тэдэнэй мүнхэ нэрэнүүдые мартангүй, зүрхэндөө бүхөөр хадуун абажа ябаха бидэнэй нангин уялга гээшэ. Дажан мүлжэм харгыгаар доһоһон дайда дабшанабди. Домог суута баатарнуудаа доро дохин дурсанабди. День Победы, как он был от нас далёк, как в костре потухшем таял уголёк. Были вёрсты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы. Порохом пропах, это праздник Сединою на висках эта радость, со слезами на глазах.